大家平安, djavadjavay, tucu a kadjamadjaman namakatjen a na suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja pacunin a kai nua Cemas, imaza i tua Ipisu, imaza i tua 1 sulatjan, imaza i tua 15 kaya, patje 23 a kaya. Pai, tiaken, saljangdangda aken tua patjara nu saluan tua tja Malailaing a ti Yisu, katua nu kiljivak tua nakisamuljamulja a sinzia a mapuljat. Manasika inika ken a pusasekezan a maleva tua Cemas tua patjara timun. Au nu inuli aken, ku nu sinipazekazekatj a palaulaut. A ku sinikiqaung tua a katiliguan a Kama a Cemas nua tja Malailaing a ti Yisu Kilistu. Ula mun a na pinakizang a nimadju tuazua rupapucaucauan saka rupakeljakeljang a tjaljaparavacan a Vavak tua nu sikeljangan tua Cemas. Kiqaung aken uta tua Cemas tua suvecan a maca nua nu varung, tua nu sikeljangan tua nakemuda a nu puzangalan a nimadju a caucau, tua namakuda a paramuran nua manguaqan nua uri sipagaugaw tua pinili nimadju a taqaljaqaljan. Tua namakuda a paramuran nuazua picul nua Cemas a sinipapacun a pi tjanuitjen a namasaluanga tjaimadju a caucau. Namaya tazua uta azua garang katua picul a pinaka tjai Kilistu a papacun nua Cemas. A pitua a kinavalutan ni Kilistu a kemasi tua namacai, sa paqeladjin anga timadju a pi tjaikanavalj tua Kama Cemas i tjarivavaw. Ti Kilistu tjaivavaw tuazua pinaka rupaljavaljavakan, tua pinaka pugaragarang, tua pinaka a pupicupicul, tua pinaka malailaing a mapuljat, katua zua a pungadan tua namapaqaljay a timaimanga. Au inika amin sa situcuan, kumalji nu mapavalit a i kacauan kinamayan uta. A nemanemanga pasa tjaitekuin nua Cemas sa pakilaing tua tjai Kilistu sa penenetj tjaimadju tua qulu nua kiukai, sa paljavakan tua a nanemanemanga. A kiukai nuaya a namasan a kinacavacavan ni Kilistu, saka sinipeljuan nua picul nimadju a nasepelju i tua nanemanemanga. Aicu kai nua Cemas sinivecik imaza i tua 以弗所書1章15節到23節. Tucu a kadjamadjaman na siniputarevan tjanuitjen, 超越一切的主 aya, 超越一切的主. A ki tjen a talangu tua tja Cemas a palaulaut, a ki tjen a inulinuli a palaulaut a kiqaung tua Cemas, la pavayin tjen nua Cemas tua mana a siljungaan tua tja cauan, tua tja picul, a uri namakaya tjen a na mamaw tua mana sinipapupicul nua Cemas a kipalay tua pazazekatj nua Cemas. Nu inulinuli tjen, nu natalangu tjen tua Cemas, masalu aken tjara na pupicul itjen, tjara kinisenay tjen nua tja Cemas. Saka anemanemanga neka nu uri tjamakaya tua icu a tja Cemas. Amin a Cemas a mana uri makaya paseqeljing tjanuitjen. Amin a Cemas a uri saleselj tjanuitjen. Amin a Cemas a uri makaya papucaquan tjanuitjen, papupicul tjanuitjen. Tu uri makaya pasaseljenguanguaq tua tja kinikacauan, tua tja saluan, aya ken a papupicul tjanuitjen a mapuljat. Saka la tjen a na kinemenem, 我是否時刻仰望主，並在每一天的祈禱中求主的智慧充滿？Sinaya tjanuitjen a mapuljat, la tjen a na kemalu a kinemenem, aya ken a pasemalaw ka inuli. 編織生命的主啊，我們要舉起雙手向你讚美，因為你賞賜我們力量和勇氣，使我們在任何環境中都能得勝。 求你扶持我們，使我們的生命為你做見證。願我們的教會也能成為台灣社會的祝福。奉主耶穌的聖名祈求，阿們。 Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, nama kitjen a na suljivat. A tjen a na suljivat, tu icu a tja kiniadavan, aya ken a masemalaw. Malimali, 大家平安.